Azul fell-awen, ay atmaten, a tiyessetmatin, a wid i ɣ-d-yettwalin lawan-agi. D tadwilt n Laṣel n Tidet i d-yuɣalen ar ɣur-wen tikkelt nniḍen. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen. Asirem ameqqran yellan di Lmasiḥ ad yezdeɣ ulawen-nwen. Leḥmala n Sidi Ṛebbi ad tili deg-wen, i wakken ula d kenwi ad tt-tefkem i wid i ken-d-iqerben. Deg yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ass-agi daɣen ad d-nuɣal ar ɣur-wen, axaṭer netta i ɣ-iweɛden ad yili yid-neɣ anda mlalen sin neɣ tlata, netta atan gar-aneɣ, akka i ɣ-t-id-yenna deg wawal-is, tikkelt-agi daɣen-nni atah gar-aneɣ. Ihi, Ɛli akked Dda Yidir, ad s-iniɣ mreḥba yes-wen tikkelt nniḍen, ɛeslama-nwen. Tanemmirt, mreḥba ɣef kečč. Ṣaḥit, Ɛli. Dda Yidir, ma ulac uɣilif, akka s kra imeslayen, ad terreḍ tadwilt-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, wakken ad ɣ-tili d lbaraka. Amin. Ya Baba-tneɣ igenwan, s tezmert-inek, s Ṛṛuḥ-ik i nezmer ad nexdem kra yellan, lxedma-agi i ɣ-twekkleḍ i wakken ad nbeccer awal-ik, ma yella ulac-ik gar-aneɣ ur nezmir ad nexdem kra. Lameɛna s wawal-ik, s teflest i nreṣṣa ɣef yisem-ik ɛzizen, i d-nusa ɣer dagi, i wakken ara nwali awal-ik, d acu i d-teqqareḍ, acu n lumuṛ i d-tefkiḍ, d wamek i tzemreḍ s wawal-ik ad tbeddleḍ imdanen, tbeddleḍ-aɣ, terriḍ-aɣ d arraw-ik, terriḍ-aɣ d yessi-k. Acḥal meqqer lferḥ-nneɣ mi ara nteddu yid-k, kra ma neṭṭef deg ufus-ik. I nessutur ass-agi, ya Baba Ṛebbi, wakken ad tbarkeḍ tadwilt-agi, wakken ad tbarkeḍ imsefliden, wid i d-yesmeḥsisen i wawal-ik, ad terreḍ deg-sen ṛṛeḥma-k d nneɛma-k, i wakken ara imuɣren di liman, i wakken ara tteklen fell-ak, am wakken yettkel Yeɛqub fell-ak di zzman aqdim. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, ya Baba-tneɣ igenwan, s yisem n Mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa. Amin. Amin. Ṣaḥit a Dda Yidir. Ay atmaten, a tiyessetmatin, a kenwi d-ittwalayen, nehder-d, newwi-d awal yakan ɣef teqsiṭ n Sidna Yeɛqub. Ad s-nkemmel, ass-agi ad nwali Sidi Ṛebbi amek i s-ibeddel isem. Yeɛqub mi yettheggi iman-is ad imlil akked gma-s, gma-s yakan teẓram yettalas-as, meḥsub akka-agi yewwi cceḥna fell-as. Lameɛna, meḥsub Yeɛqub yella yettheggi-d timlilit-agi akked gma-s s tugdi, meɛna Sidi Ṛebbi yesseǧhed-it, ibeddel-as isem. Akka ula d Sidi Ṛebbi ad wen-ibeddel ismawen ula i kenwi. Xas ur ɣ-d-nessawal ara akka meḥsub s yismawen nniḍen akka, lameɛna Sidi Ṛebbi ibeddel-awen isem, ad wen-t-id-yefk di taggara, ma ad d-iḥḍer ad nali ar ɣur-s. Akka, Ɛli? Ahat ur t-id-tfehmeḍ ara aṭas akken iwata lḥal, mais sin ibeddel isem, tama s yiwen isem-is, nekk am tura isem-i Ɛli, ad qqimeɣ Ɛli. D aslef neɣ d arḍal i d-reḍleɣ isem-agi, ma tfehmeḍ. Ɣas akken mačči yeɛni, lameɛna d wagi d isem akka i yessen lɣaci. Tura abeddel n umdan ar daxel. Bɣiɣ ad d-iniɣ, axaṭer d ṣṣeḥ ay ibeddel daxel, mi isem, yesɛa Sidi Ṛebbi isem i keččini d ajdid. Yefka-yaneɣ akk ismawen, akken i d-yenna deg Tira Iqedsen, ismawen-nwen, s kra n widak yumnen s Lmasiḥ, u s kra n widak tiqendyar-nsen uradent s idammen-is, yefka ismawen-nsen uran di tektabt n tudert n lebda. Yeqqar-d widak-agi kat yumnen s Lmasiḥ, yenna-ak, ma yella kra n lferḥ tzemrem ad tferḥem, ur ferḥet ara s wayen tzemrem ad txedmem neɣ ad tzuxxem, ferḥet, axaṭer Ṛebbi yura ismawen-nwen di tektabt n tudert. Donc, Ṛebbi yessen-aneɣ s yismawen-nneɣ, yessen yal yiwen deg-neɣ. Ṣaḥit, Ɛli. A Dda Yidir, acu tewwiḍ ass-agi deg uɛwin-ik? I mumkin teẓriḍ, kra n tikkelt tettuɣaleḍ ar deffir, ma la ẓriḍ rewleɣ ar deffir. Tettuɣal ara kan aṭas, ciṭ kan. Non, kif nebɣa ad nehder ɣef ubeddel, amek yettwabeddel yisem n Yeɛqub yuɣal Isṛayil, xaṭer nufa d ayen yesɛan lmeɛna tameqqrant. Ṣaḥit a Dda Yidir, semmeḥ-iyi kan, xaṭer nwala-t-id tikkelt iɛeddan, mi t-id-yeḍfer uḍeggal-is Laban, yessaweḍ-it-id, qal iqsed-d i wakken ad t-ineɣ, neɣ ad s-yekkes akka sɛaya-is, lameɛna Sidi Ṛebbi s yiman-is ibeggen-d iman-is dɣa i Laban, ihder-as, ini-as ur s-xeddem acemmek. Mbeɛd iruḥ-d, imṣalaḥ akked-s, msefraqen, netta yuɣal ar tmurt-is, ččan tagella d lmelḥ, yuɣal ar tmurt-is. Yeɛqub ikemmel abrid-is. Tikkelt-agi daɣen-nni, akka i k-qqaren ukaden, ar deffir trente ar zdat quarante. Tesma, mkul tikkelt i tikli-is, Yeɛqub yettemlal d uguren. Tikkelt-agi ad immager ugur n gma-s. Lameɛna Sidi Ṛebbi daɣen ad ibeddel taswiɛt-agi s teswiɛt yelhan. Agur-nni i yellan iḍfer-it-id deffir, dayen tura tefra. Dayen, nekkni ad nqeddem ar zdat, ad nẓer d acu ara yeḍrun. Di tazwara bɣiɣ ad d-iniɣ dagi d acu i d-yemmekta Yeɛqub mi iteddu ad iqabel gma-s. Yenna i Sidi Ṛebbi, ur uklaleɣ ara lemzeyya d leḥnana i d-tefkiḍ i uqeddac-ik. Tusma dagi, ini-as, yemmekta-d daɣen, ini-as, asmi zegreɣ asif-agi, tusma asif n Urdun, ini-as, anagar aɛekkaz-agi, isken-as aɛekkaz i d-yewwi yid-s. Yemmekta-d belli asmi i iruḥ, yerwel ɣef gma-s, iruḥ ala taɛekkazt i yewwi yid-s. Ur yesɛi kra, ur yesɛi ileɣman, ur yesɛi iqeddacen, ur yesɛi kra. Iman-is d uɛekkaz-is. Ini-as tura, ini-as aql-iyi-n snat trebbaɛ. Tusemma yewwi-d aṭas lɣaci, lmal, izgaren, ileɣman, ḥaṣun, cci aṭas akkagi i s-id-yuɣal. Yuɣal d agdud. Iwali yagi ini-as lemziyya-agi, tusemma, zemreɣ ad d-iniɣ am akken abernus-nni yelsan akken lejdud-is, tura atan ires ɣef tuyat-is, am akken yufa, yeɛni ur yessemɣur ara iman-is. Yeẓra iman-is meẓẓi, yeɛni d tunza, d ayen yeɛni win yessanazen iman-is. Am akken i d-nenna yakan, win yessimɣuren iman-is, Ṛebbi yesrus-it-id, win yessimẓiyen, Ṛebbi yessali-it-id. Dagi, Yeɛqub yesɛa yiwet lɛeqliya, yeɛni iɛeǧben aṭas i Sidi Ṛebbi. Xaṭer ur yelli d win yettzuxxun neɣ d win yetteklayen ɣef yiman-is, lameɛna yetteklay ɣef Sidi Ṛebbi. I dagi, akken i iteddu, tura nenna-d yiwen ugur yefra, tura gma-s-agi yeẓra, yessen-it, am akken i d-nenna, yessen-it akken ilaq, acu ara yexdem. Uqbel ad ikemmel ad imlil d gma-s, dɣa yezger akk lɣaci-is, widak i ddan yid-s, ini-as: "Ruḥet, kenwi, zegret akkin." Netta, tiɣimit i d-yeqqim weḥd-s, d ayen yesɛan lmeɛna tameqqrant. Mital, bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ ɣef Sidna Ɛisa mital, acu i ixeddem kra n tikkelt, ad yesselmed i lɣaci, ad yessefhem deg lɣaci ass kamel, acḥal d yiḍ i yettruḥ iɛezzel iman-is i wakken ara yesɛeddi lweqt d baba-s i t-id-iceggɛen. Di tẓallit, yettnadi i wakken ara yehḍer d baba-s di tẓallit akka i t-id-iceggɛen. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ aɛzal i yeɛzel iman-is, mačči yeɛni, yebɣa ad yeqqim iman-is gar-as d Ṛebbi, i wakken ara yeẓẓal, i wakken ara inadi lebɣi n Sidi Ṛebbi, amek ara iqabel, amek ara yefru taluft-agi anda iteddu ad imlal d gma-s. Nwala dagi asmi i s-ibeddel isem, dɣa ini-as, taẓallit, tusemma, iwala iɛebd zdat-s. Tusemma, yenna-d awal tira iqedsen, ad yemɛebbar, yennuɣ yid-s. S Sidi Ṛebbi, tusemma d urgaz-nni i iqublen. Zemreɣ ad d-iniɣ ayagi, yella daɣen wayen i nezmer nefhem deg wagi, deg wayagi, tusemma d taẓallit. D imenɣi di tẓallit, yesɛedda lweqt yettẓalla, ideɛɛu ɣer Sidi Ṛebbi, yettmeslay d Sidi Ṛebbi i wakken ara t-isserbeḥ, i wakken ara t-yessiweḍ ad yefru taluft-agi yellan gar-as d gma-s. Ayagi zemreɣ ad d-iniɣ, iɛǧeb-as i Sidi Ṛebbi. Yenna deg wawal-is akken i d-yura, yenna-yas: "Tennuɣeḍ d Ṛebbi, tennuɣeḍ d yemdanen, tɣelbeḍ." Yeffeɣ-d di tarennawt akka, yeɣleb. D amdan, zemreɣ ad d-iniɣ i iḥemmel Sidi Ṛebbi aṭas. Xaṭer ulamma yesɛa di tḥerci, ulamma yesɛa leḥsab akkagi, leḥwayeǧ akkit, zemreɣ ad d-iniɣ d imdanen-nni i iḥemmel Sidi Ṛebbi. Ur yebɣa ara widak-nni yettmilen akken, tikkelt akka, tikkelt akka, yebɣa ad iẓer amdan akka. Dagi daɣen, am wakken iqeṣṣer d Ɛli ussan-agi, ɣef wayen ɛnan Yeɛqub, yettusemma mačči d abeddel kan n yisem, qqaren-as Yeɛqub yuɣal Isṛayil. Ayagi ur nhedder akk fell-as am wakken d aya kan. Lameɛna deg wayagi, abeddel-agi n yisem d ayen yettwaqqnen ɣer tudert n Yeɛqub. Tusemma ayen yella akken uqbel, tura ad ibeddel, zemreɣ ad d-iniɣ, di teswiɛt-agi, zdat Ṛebbi, di tẓallit-is, zemreɣ ad d-iniɣ sya d asawen, ad yuɣal, yeɛni, mačči d Yeɛqub-nni, ulamma Ibṛahim, asmi i s-ibeddel Sidi Ṛebbi Abṛam, yuɣal Abṛaham, seg imir-nni yuɣal Abṛaham kan i s-qqaren. Yesɛa Abṛaham-nni, lmeɛna. Abṛam-nni am akken imḥa, dayen. Ur nhedder akk ɣef wayen. Dagi, mačči akkenni i yella Yeɛqub. Ulamma ibeddel-as isem, lameɛna yuɣal isawal-as tikkelt Isṛayil, tikkelt Yeɛqub. Yeɛqub-nni mazal tusemma d ayen ara t-id-yesmektayen belli amek yella d wamek yella tura. Bla ad iẓer, yeɛni, tudert deg Sidi Ṛebbi, mačči akken am ddunit. Am imasiḥiyen mital, yettbeddilen tudert i d-ijebbed Sidna Ɛisa ar ɣur-s, s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ur nezmir ara, yeɛni, nxemmem dqiqa belli amdan ara d-yasen ɣer Sidna Ɛisa ad ikemmel tudert-is akken i yella zik. D lekdeb, d lmuḥal, zemreɣ ad d-iniɣ, belli ad yili wayagi. Xaṭer ur nezmir ara ad nefk mital yiwen umur kan deg wulawen n Sidna Ɛisa, neɣ tisrirt deg wulawen-nneɣ, lameɛna yebɣa-yaɣ kamel. Ɣef wakka, zemreɣ ad d-iniɣ Bulus yessefhem-aɣ-d daɣen di Tira Iqedsen, yenna-d belli ayen i yella akken iḥemmel-it zik, yuɣal-as tura iṣeḍḥa-s, d ayen ara iɣanfi, d ayen yekreh. Ɣef wakka, allen-nneɣ i nesɛa zik, ayen i nettmuqul, ayen i yellan ɛziz fell-aɣ uqbel ad nissin Sidna Ɛisa, almi asmi d-teḍher tafat-is, i nwala leḥwayeǧ akken i tent-ittwali Sidi Ṛebbi. Imla-ɣ-d, ifka-ɣ-d tamuɣli tajdiṭ, tudert tajdiṭ, ul ajdid, ṛṛuḥ ajdid. Akka i yettbeddil-aɣ. Tusemma ayen yella akken zik, am wakken ɣef wayen ɛnan aɣḍas. Mi ara yettwaɣḍas yiwen, yettusemma am win ara yeqblen i wakken ara yemmet i yiman-is, ad yemmet d Sidna Ɛisa, i wakken ad yeffeɣ deg waman-nni, deg uɣḍas-nni, yettusemma ad yeḥyu d Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa ur yebɣi ara, mital, mačči d tifawtin i yettxiḍ, yettusemma ccɣel n yemdanen, yettbrikuli yakan, xaṭi, yettbeddil-aɣ kamel. Mačči kra kan, yettbeddil amdan. Imdanen ara ɣ-d-yettwalin di ddunit, ad ttwalin inelmaden n Sidna Ɛisa, ma ttwalin-ten-id akken llan zik, zemreɣ ad d-iniɣ nnger-nneɣ. Acu, ɣef wacu nsebbi mi ara n idammen n Sidna Ɛisa ɣef umidag? Lameɛna yettefk imdanen di ddunit ad ttwalin deg-neɣ Sidna Ɛisa, mačči d Yidir ara ttwalin, neɣ d Ɛli, neɣ d Arezqi ara ttwalin. Ad ttwalin lecɣal ɛzizen n Sidna Ɛisa. Ayen ikemmel di tudert-nneɣ. Abeddel-agi yettefk ad nettwabeddel. Ur nezmir ara ad neqdec ɣef Sidi Ṛebbi s tudert-nneɣ taqdimt, tamednubt, lameɛna s tudert tajdiṭ i aɣ-d-yefka Sidna Ɛisa s teflest. Ṣaḥit a Dda Yidir. Iban nekk ttwaliɣ-d deg-k tafat n Lmasiḥ. Amin. Xaṭer Sidi Ṛebbi, Lmasiḥ s yiman-is yeqqar-ak, kenwi d tafat n ddunit. D tafat n ddunit i nella. Amin. Voilà. Donc, tafat tesɛa azal aṭas. Tesɛa azal, nettat i yettekksen ṭṭlam, akka, akka. Akka. Ɛli, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ seg lina mi d-nniɣ ɣef yismawen, xaṭer bɣiɣ ad t-id-sfehmeɣ akka plus. Di Ɛisa, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, asmi s-yenna i Semɛun, Semɛun yella isem-is Semɛun, yeɛni aɣanim, akkagi, un roseau. Ihi aɣanim yettawi-t waḍu, ansi d-iwet waḍu, ad t-yerr. Ma iwet-d si ccerq, ad t-id-ihuzz ar lǧiha-yaki, ma iwet-d si lɣerb, ad t-id-ihuzz ar lǧiha-yaki. Anda meḥsub yettawi yettarra, yettleɣwa, ur yezmir ara ad ibedd akka. Lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ ibeddel-as isem, ini-as ssya d asawen ad yuɣal yisem-ik Pierre, aẓru, Buṭrus, akka. D aẓru, u fell-ak ara tbedd tmezgida. Meḥsub mi k-d-nniɣ, d awal n Sidi Ṛebbi, ma ak-d-yenna ak-beddleɣ isem, ibeddel-ak isem. Nekkini qqimeɣ d Arezqi, mais sûr yakan Sidi Ṛebbi sɛiɣ laṛẓaq, sɛiɣ isem n tidet. Muqel, tura ismawen-agi mačči d aɣilif ameqqran, nekkini ur cikkeɣ ara, yani, isem ɣur-s aṭas, yani, ugur i Sidi Ṛebbi. Mačči d ugur, Arǧu, arǧu kan tura, arǧu kan. Ala, xaṭi, muqel, xaṭer mi s-ibeddel, xaṭi tili ur s-yettbeddil ara i Yeɛqub isem. Oui, mais Yesɛa azal d ameqqran, yesɛa lmeɛna d ameqqran. Uma i t-yeǧǧa kan d Yeɛqub. I daymi tura i d-qqareɣ akked Yeɛqub, yesɛa lqesd-nnes, ad t-id-nessefhem. Tura ma yella keččini yebɣa Ṛebbi ad k-ibeddel isem, dɣa ad k-ibeddel isem, yesɛa lqesd-inek. Donc tura ur tt-nettḥettim ara ad tili i yal yiwen akkagi, xaṭer tura yiwen ma yella yesɛa isem. Wagi d ismawen kan akkagi, dɣa nekkini Ɛli-agi dɣa ur icuba ara akk ayen ḥemmleɣ, yani, ɛla kulli ḥal. Asmi s-nniɣ baba yiwwas, neɣ asmi Yugurten, neɣ asmi mkul yiwen acu, meɛna ad yeqqim akka, bɣiɣ ad yeqqim d ttarix i nekkini wakken ad d-mmektiɣ abeddel-inu, amek i Ṛebbi yebdel, ɣas akken isem-iyi Ɛli, neɣ isem-iyi Muḥemmed, neɣ Lmulud, neɣ amek. Mais Ṛebbi, amek Ṛebbi, amek s-qqaren, le plan de la rédemption, asmi d-yuɣa tis snat yerni yerra-yaɣ-d ar ɣur-s, am akken nella nleḥḥu deg iberdan-nneɣ, tura yewwi-yaneɣ-d ar ɣur-s, am akken s lexlaṣ-is i d aɣ-d-yewwi ar ɣur-s. Donc, ula d widak nettɣili ur zmiren ara ad uɣalen d imasiḥiyen, ula d Ṛebbi ɣur-s tazmert ad d-yerr ula d widak-nni nettɣili ur zmiren ara. Kif ad d-fkeɣ yiwet lmeɛna i ubeddel-agi n yisem, axaṭer akken d-nniɣ akka, yesɛa lmeɛna, axaṭer Ṛebbi yeqsed-d ad s-ibeddel isem, xas ma d-tiniḍ Yeɛqub. Yeɛqub, am akka d-tiniḍ, d axeddaɛ, d amakar, ileḥḥu s ḥila. Donc, amek tzemreḍ ad d-tiniḍ yiwen akkagi, dɣa yeččur akka d tixindas, yeččur d, amek s-qqaren, d tikerkas, ad yelḥu deg Sidi Ṛebbi? Ṛebbi yebɣa ad s-ibeddel isem-is, axaṭer yebɣa ad yexdem yis amudal. Yexdem yis, yeɛni, amudal anda lɣaci ad t-ttwalin akken s-qqaren tbarik Allah. Tura, Ṛebbi yebɣa ad yexdem lebɣi-ines, yextar argaz-agi kat. Daɣen, Yeɛqub yexdem ayen umi yezmer, même yennuɣ i Sidi Ṛebbi, yettnaɣ akka, yettjadal akked-is, yettqellib-is, yeqqar-ak ur d-kkin ara lḥuɣ. Donc, tarnawt-nni neɣ taɣlubit-nni kat, mačči deg umennuɣ, lameɛna dans le choix, yenna-yas nekk ad lḥuɣ ikud-k. D asemmaṭ, yettsemmiṭ armi i d-yewwi lḥeqq-is sɣur Ṛebbi. Ini-as ur k-ttaǧǧaɣ ara ad truḥeḍ ama tburkeḍ-iyi. Ur k-ttaǧǧaɣ ara ma tburkeḍ-iyi, muqel kan. Ɣas akken yeẓra tazmert ur tt-yesɛi ara, amek ad tnaɣ deg Ṛebbi, deg lmelk n Sidi Ṛebbi. Lameɛna ad twaliḍ kan ul-is amek yeḥrura, ileḥḥu, iteddu, i wakken ad yelḥu i Sidi Ṛebbi, ur ileḥḥu ara deg win nniḍen. Acu, Yeɛqub neẓra tudert-is taqdimt, yessexlaḍ. Tura mi d-temlaleḍ Sidi Ṛebbi, twalaḍ d bab n tezmert, bab n lhiba, ur tezmireḍ ara ad telḥuḍ ikid-s s texṣart-nni, neɣ s lexdeɛ-nni, neɣ s tkerḍa-nni. S yisem-nni-inek aqdim. Ih, amdan ar asmi ad d-ilal, akken yebɣu yili, amdan ar asmi ad d-ilal Lmasiḥ, neɣ ad d-imlal Sidi Ṛebbi, yettwali iman-is d amednub i yella, tagi yiwet. Daɣen yettwali akk ddnubat-nni yexdem akken ikat, d anwa ara s-yekksen. Parce que ad d-tawḍeḍ i lweqt-nni, yettraǧu-k ayen txedmeḍ akken i zik. Laban irewwel-as, yewwi-as cci, itbeɛ-it-id. Donc, ilaq ad t-iqabel. Donc, ilaq ad s-yefru akud-is. S kra n wayen nexdem ddunit, ad t-nqabel. D anwa i ɣ-zemren ad ɣ-isellek si taluft-agi? D Sidi Ṛebbi ma yedda akud. Acu kan lɛebd ad yesɛu lebɣi deg wul-is i wakken ad yessuter ssmaḥ neɣ ad ibeddel tikli. Netta iwala, yessexṣar di tazwara, ayen i s-yuker akk i Laban, neɣ ayen i d-iruḥ s trewla. Tura yefra-tt akked Laban. Ṛebbi isers-d fell-as, amek s-qqaren, la repentance, nndama, yefra-tt akked ttuba. Donc, ttuba-nni akked nndama-nni ilaq ad tili deg yiwen n wemdan yebɣan ad yelḥu deg Sidi Ṛebbi. Tis yernan, mi d-yemlal akked tura Ɛisu, yefra-tt deg wul-is, acu kan mazal ur t-id-yemlal ara. Yeqqar-as: "A Ṛebbi, ndemmeɣ, amek ara qableɣ gma, aṭas i s-xedmeɣ?" Yeẓra yessexṣar. Acu kan zdat Ṛebbi, yak d mi k-d-nniɣ, c'est un reflet. Am akken d lemri i s-d-ittwehhin, ilaq ad iqabel ayen akka. Ur tezmireḍ ara ad trewleḍ. Tagi mi qqaren tiḥeqqit n Sidi Ṛebbi, la justice de Dieu. Mensif ad tefruḍ asefru tura, wala taggara. Atan Ṛebbi mi s-id-yefka i wakken ad tt-yefru tura deg ubrid-is, atan yelha, axaṭer taggara ad yefk leḥsab-is meqqar. Ama tura mi d-yersa Ṛebbi fell-as, ibeddel-as isem, yenna-yas ad tuɣaleḍ mačči kan, akken s-qqaren, d Yeɛqub, Ur tettɣimaḍ ara d axeddam, ur tettɣimaḍ ara d amdan i telliḍ. Wala, ad tuɣaleḍ d aqeddac n Sidi Ṛebbi, d win yettǧadan, d win yettnaɣen deg Sidi Ṛebbi akken ad d-yawi lḥeqq-is. Ad d-yawi lḥeqq-is, yani, s ṣṣfa, yani ad yelḥu deg Sidi Ṛebbi. Tura Sidi Ṛebbi ad yelḥu akked-s, ad d-yemlal uguren s Ṛebbi i tent-iferru. Yenna-yak, mačči s tezmert-inu, mačči s lǧehd-inu, mačči s lefhama-inu, xaṭer uma lefhama-inu yettawi wasif, lameɛna s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Tura win ay yezdeɣ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ma yella yekcem-d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ẓriɣ ad k-yekcem, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ur ttbeddileɣ ara. Parce que axaṭer Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ma yella telliḍ d aẓru, telliḍ d uzzal, ad tefsiḍ deg ufus-is. Tfehmeḍ? S yiṭij kan déjà nfessi. Tura ma telliḍ deg Sidi Ṛebbi, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi d times. Ilehhed, ma yella lɛebd yerra iman-is deg ufus n Sidi Ṛebbi, deg Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ẓriɣ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad t-ibeddel, ad t-yerr d lqaleb ɣef leḥsab. Ad isserɣ akk ayen n diri. Ad isserɣ akk n diri, voilà. Donc la sanctification. Ṛebbi ad t-issired s lebɣi-nni-ines, s la présence-nni-ines di tudert n Yeɛqub. Akka ula d nekkni, ula d yal yiwen yettwalin tidwilin-agi kat, lazem ad iẓer, yal yiwen ilaq ad iẓer ma yella yennul-it-id Ṛṛuḥ Iqedsen, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Axaṭer inuda fell-as seg wul-is, ẓriɣ Ṛebbi ur t-yettaǧǧa ara akken yella zik. Ma yella zik qqaren-as d cciṭan, qqaren-as tagi, ttsemmin-as, ttlaɛinen-t, ẓriɣ tura ad yuɣal d amedya, ad yuɣal d yiwen d aḥeqqi zdat Sidi Ṛebbi, axaṭer d Ṛebbi mačči d lɛebd. Amin. I d mi k-d-nniɣ, Sidi Ṛebbi yettbeddil, nekkini ur d-qsideɣ ara tazwara, ad ɛawdeɣ ad uɣaleɣ d lmeslay, ur d-qsideɣ ara ismawen-agi gana, nekkini nniɣ-ak-d lliɣ d Ṛezqi, ad qqimeɣ d Ṛezqi, ahat alamma d asma mmteɣ, lameɛna ḥṣiɣ u sɛiɣ ttbut deg wul-iw a Dda Yidir, asma mmteɣ uliɣ ɣer s igenwan, mmugreɣ-d Sidi-w, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ẓriɣ ad yi-d-yefk yiwen n weẓru, un caillou akka i yura isem-iw ajdid. Akka, akka. Wagi bɣiɣ ad d-iniɣ, xaṭer mačči kan d isem i wayeḍ tella, meḥsub i yella uɣilif, lameɛna d abeddel-nni n tudert n umdan, xaṭer Sidi Ṛebbi d win yettbeddilen amdan. Ma telliḍ akka i k-d-nniɣ akka, d aɣanim, Sidi Ṛebbi ad k-yerr d aẓru, ifada yesbedd timezgida-is akken i s-yexdem i Buṭrus. Dda Yidir, ma yuɣ lehder ɣur-k, ad k-d-iniɣ, ma yella kra tesɛiḍ akka ad t-id-ternuḍ ɣef wayen d-yenna Ɛli. Aṭas, mazal lweqt. Zemreɣ, hḍer, hḍer, nekk ad k-id-iḥebsen, ma yella ẓriɣ tdipasiḍ. Tusma ɣef wayen ɛnan akken i d-nniɣ, yesɛedda lweqt di tẓallit. Yesɛa lmeɛna aṭas. Sidi Ṛebbi yefka-yas-d, yeɛni, ibeggen-d iman-is ar ɣur-s. Yerna nwala amek, yeɛni, i yexdem daɣen, ini-as ur ttserriḥ ara ma tburkeḍ-iyi, agi d ayen yellan. D acu zemreɣ ad d-iniɣ, am akken ma yerra tudert-is gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Yeẓra d acu i t-ittraǧun ar zdat. Dɣa, d acu i s-yexdem Sidi Ṛebbi? Nenna-d, yefka-yas tiɣrit akka ar taɣma-s, yuɣal yettquḍur. Yesneftel-as taɣma. Yettquḍur deg imir-nni. Ayagi daɣen yesɛa lmeɛna tameqqrant, xaṭer s liḥala-nni uquḍur i yettquḍur akken, yeɛni ur yezmir ad yerwel ɣef kra, belli i wakken ara yettkel dima ɣef Sidi Ṛebbi. Xaṭer Sidi ttawil iɛedda deg-s, ɛni yak mačči s tezmert-nneɣ neɣ s kra n tmussni neɣ, ih, yis ara nsellek iman-nneɣ, yis ara neqdec, lameɛna mi ara neṭṭef deg Sidi Ṛebbi, mi ara nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, ata-yi win i ɣ-yettawin deg ubrid n ternawt akka. Ṣaḥit a Dda Yidir. Bla lemziya. Tekfiḍ-d awal-ik? Kfiɣ, la kečč finalement, acu teḥder neɣ kra. Finalement, ugadeɣ, kemm i d-tenniḍ, ma sɛiɣ lweqt, neɣ ugadeɣ ma bdiɣ, ur ẓriɣ ara ma tzemreḍ ad yi-d-tḥebseḍ, quoi, xaṭer. Ḥbes ur k-id-ḥebbseɣ ara. Tura, ma nessaweḍ akkaki, mi d-yewweḍ, yemsal, yemmuger-d gma-s, amek i t-id-iqubel gma-s-nni? Uqbel ad yemmager gma-s, ilaq ad nini daɣen kan Ṛebbi iwta-t-id, yerẓa-yas taɣma. Tagi, c'est une marque. Amek qqaren, la marque, qqaren, limara, neɣ, licara, licara, anda Ṛebbi yennul-it-id ad icfu fell-as i lebda. Tura ma d-yuɣal akken ikat, s licara-nni kat, neɣ s la marque-nni kat, c'est une présence, neɣ ma akken ad d-tiniḍ, d ttbut yemlal deg Sidi Ṛebbi. Bakat lɣaci ad s-inin ahat anda yeɣli, kul yiwen d acu ak-d-yini. Akka tura, am tagi, am wussan-agi ɣur-neɣ, nekkni, par exemple, neɣ leɛwam-agi, tura ma s-tiniḍ nekkni mlaleɣ Lmasiḥ, neɣ iban-iyi-d di targit, neɣ iban-iyi-d dans une vision, walaɣ-t akkagi, neɣ la kra i d-ibanen, neɣ yesseḥla-yi, ak-d-yini waqila tu es halluciné, neɣ d acu, fehmeḍ? Aṭas, ad neshetrif akkagi, yeffeɣ-aɣ leɛqel. Ula d ayen ẓrant wallen-iw qqaren ad teshetrif. Voilà, anwa i s-yennan akka? Dda Lwennas. Dda Lwennas. Alors, daymi tura, nekkni, win yebɣan, yeɛni ad yelḥu akked Lmasiḥ, llant, amek s-qqaren, yella lexlaṣ-is. Ad telḥuḍ deg Sidi Ṛebbi, abrid yeḍyeq, lameɛna ça vaut la peine, yeɛni d ayen yelhan ad tedduḍ deg Sidi Ṛebbi. Tura, ad yemlal gma-s, naqal yella barka ad yeǧhed, yella s tezmert-is, tura ula d Ṛebbi yerẓa-yas-d, amek s-qqaren, yerẓa-yas-d aɣma-is, yerẓa-yas-d iberḍi-nnes. Amek ara d-yaweḍ ad yennaɣ i gma-s, lukan yeɛni ad taweḍ ar umennuɣ? Donc mačči din i tella. Donc Rebbi win yebɣan tarnawt, tarnawt yeɛni ad trebḥeḍ yiwen, mačči s umennuɣ, mačči, akken i d-yeqqar deg tira n Ufisus, Bulus yeqqar-d mačči, amennuɣ-nneɣ mačči akked lǧessa, akked yimdanen, lameɛna s tẓallit, ad nennaɣ amcum, ad nennaɣ ixemmimen imcumen. Amennuɣ déjà izwar ikud-nneɣ. Nekkini d ixemmimen-inu akked ttnaɣeɣ, xaṭer ixemmimen-inu ur ṣfin ara, ur leḥḥun ara ɣef leḥsab n ṣṣfa n Sidi Rebbi, neɣ leḥsab n lebɣi-nnes. Donc amennuɣ déjà ibeddu yid-i. Donc amennuɣ-nni kat yellan akken yid-i, ilaq ad yesɛu Rebbi tarnawt-is. Lmasiḥ ad yeɣleb i wakken netta ad iɛacen deg-i, mačči d nekk ad yettɛacen. Ma qqareɣ-d nekkini tagi, nekkini tagi, kat, am akken qqareɣ-as i Rebbi ur k-ḥaǧeɣ ara, xaṭer tazmert-nni d nekk i tt-ikesben, ɣur-i tusa-d. Wacu kan, zemreɣ ad k-d-iniɣ, aṭas n yemdanen yellan d leḥyuḍ, yellan d idurar, yerna ɣlin. Am wid yeqqimen, yeqqim-d siwa Rebbi. Neɣ yeqqim-d ayen nexdem akken d lxir, d ayen i d-bnan. Yeqqim-d dans la mémoire, dans la conscience des gens. Ɣef annect-agi tura, nwala Yeɛqub, tikli-ines ad tbeddel. Taɣma-ines terreẓ, yewwet-it-id ar taɣma, a Sidi Rebbi, bac ad teqqim d la marque neɣ d licara. Yeǧǧa-yas-d ccama, yeǧǧa-yas-d ccama i wakken ad yecfu Sidi Rebbi i ileḥḥun ikud-s, mačči s lǧehd-is s wayes ara yelḥu. Sin-sen d tasawent, ma yella yettkellix zik i lɣaci, tura ad yelḥu s lqanun n Sidi Ṛebbi, ad yelḥu s ṣṣfa n Sidi Ṛebbi. Ad d-yemlal gma-s, ad d-yawin lɣaci ikud-s, ad d-yawin adrum ikud-s, yerna akken ikat ur yettagad ara axaṭer Ṛebbi ikud-s i yella. Win i wukud yedda Sidi Ṛebbi, ur yesɛi d acu ara yeggad. Ɣas akken d amdan yettruḥu-d lxuf-nni kat, lameɛna taflest-nneɣ yettruḥun ar Sidi Ṛebbi, yeṭṭfen ar Sidi Ṛebbi, yeẓra ur iɣelli ara. Amin. D imeslayen igerrzen. Dda Yidir, ṣaḥit. Mazal-aɣ lweqt, neɣ? Bien sûr, mazal-aɣ cwiya n lweqt, donc bɣiɣ ad d-smektiɣ Ɛli, yenna-ak Yeɛqub mi yennuɣ akked Sidi Ṛebbi, d ayen iqsed-d, iṭṭef lqesd, yiwet tikkelt kan ad ibeddel, ad iṣfu ixemmimen-is, ad iṣfu tudert-is, ad iddu ar zdat, ad yettu ayen iɛeddan, lameɛna ad ibeddel tudert. Ass-agi, amasiḥi d win yettbeddilen tudert, neɣ d win yettɣiman kan akka di txessarin-is, neɣ? Yettbeddil, ur yezmir ad yeqqim akken, d acu i d-nniɣ yakan, wala ɛeddaɣ-d deg-s. Bɣiɣ ad s-d-ɛawdeɣ s tussda. Ur yezmir ara umdan ad yuɣal d amasiḥi s yiman-is, neɣ ad yekcem kan akka ar terbaɛt n dani n imasiḥiyen, ad s-yini, llan i yeqqaren akken, kemmel ar d leɛbad, qqaren akken, fkiɣ-d kra n lkaɣeḍ akka, nestenya nuɣal d imasiḥiyen, am akken yeɛni, D lkaɣeḍ kan i, lkaɣeḍ kan, mačči akken. Tusemma amasiḥi d win ɣef yemmaren idammen n Sidna Ɛisa, win yeṣfa Sidna Ɛisa s Ṛṛuḥ Iqedsen, dɣa yettbeddil, ur nezmir ara ad neqdec ɣef Sidi Ṛebbi, neɣ ad nuɣal d inelmaden, d imasiḥiyen, s lɛeqliya n umdan, neɣ akken tella ddunit, lameɛna yella ubeddel. Tusemma tuba-agi d ayen i d-yefkan udem. Tusemma akken ad nuɣal ansi d-nekka, tusemma tedda akka, ibeddel-aɣ tikli nniḍen. Kullec ad yuɣal d ajdid di Lmasiḥ. Anelmad n Sidna Ɛisa ur yezmir ara ad yawi ttɛebga-nni-ines tiqdimin, akked lbagaj-nni-ines, akked i yella ileḥḥu di ddunit. Ayen merka ad yeɣli ɣer lqaɛa, iwakken ara nuɣal d ifessasen zdat Sidi Ṛebbi, ad ɣ-d-yefk tiɣawsiwin tijdidin, i s ara neqdec fell-as s wayen yellan yelha. Yeɛqub nwala dagi, mi iɛzel iman-is, zemreɣ ad d-iniɣ agdud-nni i d-iddan akked-s lɣaci-nni, ad nwali mbeɛd ar zdat, wwin-d tiɛencurin, wwin-d leḥwayeǧ akk ur nlaq ara. Zemreɣ ad d-iniɣ wexxer i iwexxer iman-is, iɛzel iman-is, iwakken ara yili di tezdeg, di ṣṣfawa, zdat Ṛebbi. Nwala daɣen belli ɣas ma yella yesneftal-it Sidi Ṛebbi taɣma-s akkagi, yuɣal am akken yettqudur, meɛna yefka-yas-d lbaraka ɛzizen, lbaraka n Sidi Ṛebbi tella fell-as, tura yesseǧhed liman-is, ur yesɛi d acu ara yagad. Am wakken imasiḥiyen, zemreɣ ad sen-d-iniɣ belli ur tesɛim ay atmaten yessetma d acu ara tagadem di ddunit. Tteklet ɣef Sidi Ṛebbi, netta ur ken-yettaǧǧa ara, ad yili yid-wen mkul ass. Amin. Amin. Dayen, tugdi tekfa, neẓẓa-yas tilisa, amkan-is yeddem-it wayeḍ. D anwa i yeṭṭfen amkan n tugdi di tudert-ik, a Ɛli? Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Yekkes, yekkes tugdi, yekkes lxuf, yekkes ddɣel, yekkes tikerḍa, yekkes lxedɛa, yekkes lekdeb. Amin. Yekcem-d Lmasiḥ, yekcem-d s nniya, s lbaraka, s ṛṛeḥma, s tidet, ileḥḥu s tafat-is. Yiwen n umeslay kan akkagi. Asmi telliḍ meḥsub akkagi ur tumineḍ s Lmasiḥ, d acu tettaggadeḍ akk akter di tudert-ik? Acu ttaggadeɣ? Ah, ayen akk l'extrême, meḥsub. Acu ttaggadeɣ? Yeɛni, ad k-d-iniɣ kan tidet, nekk, s tidet, temɣawla. Tidet, s tidet, yeɛni, lxuf lliɣ nɣiɣ-t zik. Acu ttaggadeɣ? Ttaggadeɣ, yeɛni, baba. Ok, d'accord. Nekkini lliɣ ttaggadeɣ lmut. Lameɛna ass-agi, wwiɣ-d tteḥqiq, wwiɣ-d ttbut belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ iɣleb lmut. Amin. Ay atmaten, idiret di Lmasiḥ, ad tɣelbem ula d kunwi lmut. Qqimet di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen. Amin.